Di'ak, maluk sira, hasoru malu fali ho ami iha programa Dada Lia. Ba edisaun ohin ita sei ko'alia kona-ba situasaun edukasaun iha munisípiu Dili. Di'ak, maluk sira, atu hatene kle'an liu kona-ba situasaun edukasaun iha munisípiu Dili, oras ne'e daudaun iha ona ha'u-nia sorin, Diretór Edukasaun Munisípiu Dili, Duarte Bragança. Loron di'ak i bem-vindu mai estúdiu STL TV. Loron di'ak ba maluk rona-na'in sira. Di'ak, Diretór, oinsá ita-nia haree ba lala'ok edukasaun iha munisípiu Dili ne'e rasik iha situasaun pandemia COVID-19? Oke, durante pandemia COVID-19 ne'ebé maka nasaun tomak enfrenta, espesialmente iha munisípiu Dili, prosesu ka andamentu edukasaun iha Dili ne'e sempre pendente hela de'it. Ne'e la'ós kauza ida ke akontese de'it iha ita-nia país, mas ne'e kauza mundiál. Entaun, situasaun ida-ne'e halo prosesu ensinu-aprendizajen la'o para-para hela de'it, la'o para-para hela de'it. Entaun, ita haree fali iha situasaun antes ida-ne'e, prosesu ensinu-aprendizajen ne'e la'o di'ak tebes. La'o di'ak tebes, tuir tarjetu kurríkulu nasionál ne'e nian. No entantu, buat hotu la'o di'ak, maibé iha situasaun ida-ne'ebé maka ita enfrenta hela, i alunu sira lakon oportunidade barak liu atu hetan matéria. Entaun prosesu aprendizajen ne'ebé maka la'o ne'e buat ida ne'ebé maka indeterminadu. La iha rohan. Bainhira loos maka situasaun ida-ne'e bele remata. Sin, Diretór, ita haree ba situasaun agora, ita haree katak Timor-Leste, COVID-19 ne'e invade hela Timor-Leste ho, hanesan ohin Diretór ko'alia katak alunu sira lakon matéria barak. Karik situasaun ida agora ne'e implementa hela eskola online ba estudante sira? Sin, em princípio, Ministériu Edukasaun, Juventude i Desportu lansa ona programa Eskola ba Uma, ne'ebé sei liuhusi média oioin iha Timor-Leste, iha GMN TV, iha TVTL, no mós iha média sira seluk. Maibé kestaun hirak ne'e hotu Ministériu lansa, maibé alunus barak ne'ebé sempre hasoru difikuldade. Iha aspetu haat ne'ebé maka sai hanesan lakunas ba alunus sira ne'ebé labele asesu ba iha programa eskola online, eskola ba uma, ka eskola distánsia. Ne'e maka hanesan dala barak iha área sira be izoladu, liña eletrisidade la iha, sira la iha televizaun. Se liña eletrisidade la iha, bele iha televizaun, mas labele. I terseiru maka rede internet ladún di'ak. Rede internet ladún di'ak iha fatin sira hanesan iha Lebutun, iha Metinaro ne'ebá, iha Makadade Ataúru ne'ebá, difisil tebes alunu sira bele asesu eskola online. Kuartu, maka labarik sira la iha telefone Android. Ne'e, buat pontus haat ida-ne'e maka sai hanesan ne'e difikuldade boot ida atu labarik sira bele asesu iha programa eskola ba uma. Ministériu iha polítika ida-ne'e, mas ke meius ida ne'ebé maka bele rezolve problema, maibé hanesan ohin de'it iha aspetu haat ne'ebé maka sai hanesan difikuldade ba alunu sira ba atu bele asesu ba iha eskola online. Saida maka atu bele fó resposta ba difikuldade hirak ne'ebé alunu sira enfrenta hela? Alunu sira enfrenta. Agora, i primeiru, ha'u iha hanoin ida, kria mekanizmu ida ke bele fó resposta ba difikuldade haat ida ne'ebé mak ohin ha'u temi daudaun ne'e. Enkoraja diretór eskola sira, hamutuk ho profesór sira, bele prepara rezumu matéria, rezumu matéria, kada profesór, kada dixiplina, para depois entrega ba iha eskola, i eskola bele distribui ba alunu sira. Alunu sira ne'ebé mak labele asesu hotu ba iha programa Eskola ba Uma. Entaun, ida-ne'e ita atu fó resposta ba situasaun sira-ne'e maka hodi kria tiha meius ida para atu rezolve problema ne'ebé labarik sira labele asesu. Entaun, programa Eskola ba Uma bele resposta ho elabora rezumu matéria ba alunu sira. Ida-ne'e inisiativa ne'ebé maka munisípiu Dili halo, depois haree difikuldade sira ne'ebé maka sempre rona husi alunu sira. Entaun, meius ida-ne'e ita bele rezolve problema uitoan ne'ebé alunu sira labele asesu iha programa Eskola ba Uma. Ne'ebé ita-boot sira haree katak Sua Exelénsia Ministru mós lansa ona programa ida be fahe rezumu, lansamentu nasionál rezumu matéria ne'ebé ba iha finalista sira, ba ensinu báziku, no mós ba ensinu sekundáriu, para depois sira bele estuda. Ne'e, eskola online barak agora la'o hela. Ha'u-nia observasaun iha eskola online sira-ne'e maka eskola privadu, la'ós hotu-hotu. Por ezemplu, hanesan eskola sekundária Anor, eskola sekundária Canossa, eskola sekundária Sagrado Coração de Jesus, eskola sekundária Nicolau Lobato. Eskola sira seluk mós sei, eskola Cristal, hahú kedas husi ensinu báziku to'o kedas iha ensinu sekundáriu. Tanba saida mak eskola online ba eskola sira seluk labele, ne'e depende ba iha kreatividade diretór eskola ida-idak nian, atu bele fó atendimentu ba alunu sira ne'ebé suru difikuldade ba iha programa Eskola ba Uma. Sin, diretór. Haree ba iha eskola hanesan ohin diretór esplika ona katak aplika eskola online, dala ruma estudante sira balu la iha telefone Android, balu mós tanba iha área rurál, no mós la asesu ba liña internet. Karik oinsá estudante sira atu aprende matéria ne'ebé maka loron-loron nian. Tanba ita haree katak ita presiza estudante ninia kaptasaun ba matéria sira-ne'e, atu nune'e hodi bele tuir teste ka tuir ezame iha to'o data ezame nian. Ha'u dehan, meius sira-ne'e maka hanesan ohin ha'u dehan, kontinuasaun husi ida-ne'e, andamentu alunu sira-ne'e nian ne'e, ita haree katak situasaun ne'e maka obriga ita para ita halo buat hotu-hotu. Ho buat hotu-hotu ne'e mak tuir ita-nia bele. Tuir ita-nia bele, tuir ita-nia kapasidade, ita bele rezolve problema hirak. Maka hanesan ohin ha'u temi daudaun. Labarik sira-nia aproveitamentu menus tebes. Bainhira atu realiza ezame periódiku ka ezame passagem de classe. Entaun, orientasaun ne'ebé maka ministériu hasai katak oinsá maka atu habadak de'it. Basta atu fó hatán de'it. Situasaun ida-ne'e maka ami fahe rezumu ne'e. Aleinde ami fahe rezumu, ami mós fahe pontus de avaliasaun. Fó traballu kaza ba alunu sira, depois sira lee iha rezumu ne'ebé maka profesór sira halo. Entaun, husi rezumu sira-ne'e, iha alunu sira estuda rasik iha uma. Sira entrega semana ida, hamutuk ho mós traballu kaza ba alunu sira. Ohin segunda-feira entrega, i dala ruma sira fó tempu 5 dias. Sesta hanesan ne'e, sira entrega fila fali ba iha eskola, para depois profesór sira ne'ebé mak fó traballu kaza ba foti fila fali, halo korresaun, halo avaliasaun, depois entrega fila fali ba alunu sira. I kontinua, kontinua, la'o ho mekanizmu ida-ne'e. Ita mós orienta ona ba diretór eskola sira, hamutuk ho profesór sira, halo maneira ida hanesan ne'e. Só ho maneira ida-ne'e mak ita bele rezolve uitoan, pelumenus, difikuldade sira ne'ebé alunu sira enfrenta. Sin, diretór. Antes ne'e mós ita haree katak iha fulan semana hirak liubá mós Dili sai husi konfinamentu obrigatóriu, no husi eskola sira rasik atu ativu hikas aulas prezensiál. Karik iha ativu aulas prezensiál ne'e, oinsá ita-nia observasaun ba kada eskola sira, sira ne'e kumpre ba regras ka protokolu Ministériu Saúde nian husi Organizasaun Mundiál Saúde nian? Ok, em prinsípiu, númeru eskola la hanesan, realiza aula prezensiál signifika katak normál, aula normál, por ezemplu, iha sala ida, koloka 40 alunus. Maibé iha aula prezensiál, ita tenke hamenus ona. Para iha distansiamentu sosiál, ne'e. Para iha distansiamentu sosiál. Portantu, iha aula normál iha 40 alunus, maibé iha situasaun pandemia ne'e, ita koloka alunus sira-ne'e kada sala ida 20 alunus. 20 alunus. Agora, oinsá ho eskola sira ne'ebé númeru ne'e aas tebes. Sira-nia númeru aas. Ita bele dehan katak iha 4.000 tal. Ita haree iha eskola sekundáriu 4 de Setembro ne'e, kuaze 4.000 alunus. Ne'e 4.000 alunus, ne'e ka? Agora, maibé sira bele halo aula prezensiál. Kondisaun mak la hanesan ona. Kondisaun saida mak labele hanesan ona. Durasaun de enkontru. Agora, iha eskola ne'ebé maka númeru alunus ne'e menus, sira-nia oras sei kleur uitoan. Ita bele dehan katak bele duas horas de tempo. Mas iha eskola hanesan 4 de Setembro, ne'e labele to'o. Ne'e tanba 4.000 alunus, sira halo aula prezensiál, ya, bele hasoru malu oras ida de'it, iha tempu aula prezensiál. Basta sira bele hetan netik matéria ruma husi profesór sira. Ne'e ita orienta mós sira para atu jere jestaun pedagójika iha eskola ne'e ho kriatividade tomak. Diretór eskola ida-idak iha kompeténsia, iha kapasidade para atu haree kondisaun sira ne'ebé maka ita-nia oan sira enfrenta iha eskola. Liuliu sira-nia aproveitamentu ne'ebé mak menus iha situasaun ida hanesan ne'e, ne'e depende ba iha kriatividade diretór eskola ne'e nian, hamutuk ho profesór sira, para depois bele atu ultrapasa tiha dezafiu sira ne'ebé maka ita-nia oan sira enfrenta daudaun iha ámbitu pandemia ne'ebé maka iha daudaun. Sin, diretór, hanesan antes ne'e sei iha hela aulas prezensiál ne'ebé maka ativu husi eskola sira. Karik depois de ida-ne'e parte governu liuhusi Ministériu Edukasaun distribui fasilidade sira atu prevene surtu ne'e rasik ba kada eskola ka oinsá, eskola rasik ne'e prepara rasik? Ita hatene katak ita iha limitasaun de kapasidade em termos fasilidade ne'ebé maka iha relasaun ho surtu COVID-19. Ne'ebé maka ita hasoru hela ne'e. Kauza mundiál, afeta ba mundu tomak. Ministériu la'ós servisu mesak. Sira ho parseiru dezenvolvimentu, parseiru edukativu sira. Maibé sempre fó apoiu ba iha fasilidade surtu COVID-19 nian. Iha fulan rua ka tolu liubá, ita hetan apoiu husi parseiru, liuliu iha ho UNICEF, fahe máskara ba iha nivel eskolaridade, ba iha pré-eskolár, pré-eskolár ne'ebé hamutuk 60 eskolas. No mós ba iha ensinu báziku, hamutuk 106 eskolas. Ne'e ita fahe hotu ona máskara ba eskola hirak ne'e hotu. Ya. I além de ida-ne'e mós, ministériu sei esforsu nafatin, buka dalan para kontinua atu bele hetan apoiu seluk. Entantu, maibé ita-nia be eskola ne'e la'o para, la'o para. Entaun, ida-ne'e mak dala ruma ita-nia be alunu sira hasoru difikuldade ba iha sira-nia aproveitamentu. Sira hetan ajuda. Esforsu ministériu ne'e sempre iha hela de'it, liuliu ho parseiru seluk ne'ebé mak la'o, inklui ba iha bee mós, hanesan fase liman nian, sempre iha. Além de ida-ne'e mós la'ós de'it, ita eskola la'ós hein de'it husi parseiru ka husi ministériu, maibé eskola iha rasik ninia be kriatividade, apoiu ne'ebé maka dala sira hetan mós husi Asosiasaun Pais de Professores, liuliu husi inan-aman sira ninia be kontribuisaun sira-ne'e. Sira prepara bee, sabaun, fase liman ne'ebé mak sira sempre tau iha portaun de entrada eskola ne'e nian. Ida-ne'e esforsu ne'ebé liuhusi kriatividade kada diretór eskola ida-ne'e nian. Kuaze ke be sira iha inisiativa atu bele rezolve sira-nia problema ne'ebé mak sira hasoru hela. Liga ho ida-ne'e, molok alunu sira atu tama iha portaun entrada eskola ida-ne'e nian, sira prepara kedan bee, fase liman iha ne'ebá, sabaun, depois alunu sira tenke tama iha ne'ebá. Orientasaun mós alunu sira uza nafatin máskara. Tantu alunus ho profesór sira tenke kumpre regras Organizasaun Mundiál Saúde nian. Só ida-ne'e mak ita bele la'o ho di'ak. Sin, diretór, ita fila fali ba eskola online. Hanesan ohin diretór atu hatete katak eskola online ne'e dala ruma estudante balu la asesu tanba la iha telefone Android, inklui balu la hetan liña internet. Tanba ne'e, hasai ona orientasaun ida katak profesór sira atu bele halo rezumu de'it hodi bele fahe ba estudante sira. Maibé situasaun ida agora ita haree katak ho konfinamentu obrigatóriu iha munisípiu Dili, transporte la halo movimentu liuliu ba transporte públiku. Oinsá estudante sira atu bele ba hetan asesu ba rezumu sira-ne'e? Ok. Ita labele hanoin de'it katak tanba de'it konfinamentu obrigatóriu, konfinamentu jerál domisiliáriu, ita la sai, ita sira, ita tenke haree katak servisu importante, maka hanesan buat, hanesan maka, ne'e nesesidade labarik sira-ne'e ai-han loroloron ne'e. Entaun, antes mós, profesór sira sempre iha kriatividade. Sira halo nafatin rezumu, maske la iha pandemia mós profesór sira sempre halo rezumu ida-ne'e. Profesór sira halo. Ita fiar katak profesór sira sempre kumpre sira-nia devér. Sira mai nafatin eskola. Mesmu ke situasaun hanesan ne'e, orientasaun ba profesór sira tenke mai eskola. Atu bele fó atendimentu ba alunu sira ne'ebé maka presiza tebes sira-nia tulun. Tulun. Tanba saida? Tanba profesór sira ne'ebé funsionáriu, ne'ebé hetan pagamentu husi governu, iha devér morál. Tanba sira-nia saláriu la pendente. Fulan-fulan sira simu saláriu. Tanba ne'e maka ita tenke iha konsiénsia morál. Ita tenke iha konsiénsia morál. Ema ida maske la obriga ita, iha situasaun difisil hanesan ne'e, ita tenke ho ita-nia konsiénsia morál ita katak ita iha responsabilidade. Responsabilidade ba Maromak, responsabilidade ba inan-aman, responsabilidade ba Estadu, responsabilidade ba governu, responsabilidade ba iha nasaun. Só ida-ne'e mak ita bele. Agora, tanba de'it situasaun hanesan ne'e, ita fó todan de'it ba situasaun ida-ne'e, ita hakarak buat hotu-hotu de'it ema tenke dudu ita mak foin halo. Ne'ebé, meius barak. Profesór sira iha kreatividade ida-ne'e. No entantu, buat sira hanesan dehan, tanba be konfinamentu obrigatóriu, la signifika katak profesór sira labele halo sira-nia knaar. Liuliu diretór eskola sira, koordenadór eskola sira, tenke mantein iha eskola para bele halo atendimentu ba alunu sira, tantu inan-aman sira ou komunidade sira ne'ebé presiza tebes sira-nia tulun. Saida mak sira bele halo? Ha'u sempre enkoraja ba iha diretór eskola sira, através ami-nia grupu kontaktu online. Ami kria ida-ne'e, ho situasaun difisil hanesan ne'e para ita bele divulga informasaun sira-ne'e ba iha eskola. Ita enkoraja nafatin ba sira para sira mós tenke iha kreatividade. I iha loron hirak ne'e ha'u koko kontaktu ba diretór eskola sira para buka meius oinsá mak bele kria grupu, grupu ida, kada profesór da turma ka wali kelas sira tenke buka sira-nia alunus iha klase ne'ebé mak sira hanorin ne'e, kria tiha grupu. Grupu para kria aula online. Mestre sira tenke iha kreatividade ida-ne'e. Tenke iha kreatividade ida-ne'e para fó netik aula online ba sira-ne'e. Ohin ita hetan de'it ketua kelas. Ne'e ka lae? Ketua kelas ema ida, aban ita buka, hetan ona husi ketua kelas ema na'in 10. Ne'ebé maka iha ninia telefone Android, WhatsApp iha. Bainrua fali ita bele hetan alunus 100 husi alunus na'in 10 ne'e. Kontinua, kontinua. Ida-ne'e mak ita sempre halo, ha'u ida ko'alia tanba ha'u pun halo buat sira-ne'e hotu. Ha'u mós koko. Tanba saida? Ita tenke, ita se la koko, ita la hatene atu halo saida. Entaun, ha'u enkoraja ba diretór eskola sira, favór buat ida atu orienta profesór da turma, wali kelas sira, tenke iha kreatividade para kria aula online, liuhusi grupu ne'ebé mak sira kria. Ha'u hanoin ida-ne'e, maske la 100%. Ha'u ohin dehan katak ita iha konsiénsia morál. Ita iha kesadaran berbangsa dan bernegara, iha responsabilidade para halo atendimentu ba ita-nia oan sira, ita-nia jerasaun foun sira ne'ebé maka aban-bainrua troka ita ne'e, entaun ita labele prepara sira. Ita tenke investe sira para depois sira troka ita. Ida-ne'e mak meius ida-ne'ebé ita bele halo. Entaun ita iha kreatividade. Ita labele hein de'it orientasaun, hein de'it orden mai mak ita bele halo. Ha'u hanoin, nu'udar profesór sira, maioria ke ema intelektuál. Ya, ne'ebé ita labele hein de'it orientasaun mai mak ita mai halo. Ha'u hanoin ita iha talentu, buat ne'e maka Maromak fó mai ita, para ita atu haburas. Ita atu rega buat ne'ebé maka iha monu hela iha fatuk leten, depois oinsá mak ita bele rega nia para depois bele fó fuan. Ita labele hein. Profesór ema ne'ebé mak kreatividade, ema ne'ebé mak iha entuziazmu, ema ne'ebé mak iha vontade di'ak, ema ne'ebé mak iha responsabilidade. Ida. Sin, diretór. Ita haree ba agora ita-nia mezmu parte edukasaun nian, liuhusi eskola sira buka meius, hanesan ohin diretór mensiona ona, hodi estudante sira bele aprende, maibé hanesan ohin diretór hatete katak, maibé la 100% sira aprende matéria sira-ne'e. Oinsá sistema ba eskola sira atu realiza ezame ba estudante sira, tanba ita haree katak estudante sira ladún kapta matéria ne'e másimu hanesan situasaun baibain. Oke, ita hatán buat ida depende kondisaun hotu. Ne'e, kuandu ita dehan buat hotu ita bele hatán, ne'e ita bosok. Situasaun ita fó resposta hanesan ohin ezijénsia alunu sira maneira ezame oinsá, ne'e ita hatán tuir kondisaun. Ita bele halo buat ida ne'ebé mak ita bele, tuir ita-nia kapasidade. Agora, meius sira hanesan ne'e ita bele halo. Barak ona eskola sira mai halo diskusaun ho ha'u. Oh, ami iha di munisípiu Dili, tuir loloos ezame segundu períodu, ami realiza iha dia 23 de agosto. Ne'e ha'u fó sai ba kolega diretór eskola sira, informasaun ne'ebé ha'u fó sira através husi sirkulár, katak dia 23 ita hahú ezame segundu períodu. Ne'e fiksu. Ho meius, entaun sira prepara hotu ona. Sira imprime hotu ona matéria sira, tau iha envelope, prepara para dia 23 de agosto hahú ona ezame segundu períodu. Maibé realidade la akontese. Tanba evolusaun da moras ne'e, nia gráfiku ne'e sa'e tan, aumenta tan. Entaun ita tenke hatán tan ne'e. Ita hatán buat ida ne'ebé mak tuir kondisaun. Tuir ita bele. Ita labele obriga alunu sira para mai i ita lakohi koopera para atu hamenus da'et moras ida ne'e. Ita tenke koopera. Entaun, koopera para depois bele ita hamenus tiha gráfiku moras ne'ebé maka aas ne'e, pelumenus bele hatún. Sin, diretór. Hanesan ohin diretór dehan ita fó realiza mós tuir kondisaun ne'ebé ita iha. Karik se iha muda sistema ba ezame ba estudante sira hanesan tempu normál. Difisil tebes kuandu ita atu halo realiza ezame períodu ka pasajen de klase sira-ne'e ne'e. Atu halo hanesan situasaun normál ne'e difisil. Ami iha diskusaun barak ho kolega diretór eskola sira. Ne'ebé antes 23, ohin ha'u dehan katak tenke ezame ona, maibé sira-nia matéria imprime hotu ona. Agora, iha eskola balu mai koordena ona ho ha'u, oinsá ami, meius sira-ne'e susar tebes ba ami. Ami-nia matéria kompletu ona, imprime hotu. Oinsá ami bele fahe matéria ne'e ba sira, sira bele halo iha ezame. Ha'u dehan bele. Bele tanba saida? Responde tuir kondisaun. Para depois, oinsá entrega ba iha eskola. Favór boot ida, haruka inan-aman maka lori bá para ita bele kontrola. Se sira mak bá karik sira halai barak ema nakonu. Ne'ebé dala barak sira hanoin. Ne'e eskola ida ne'ebé sira hato'o sira difikuldade, alunu sira mós preparadu. Maibé la konsege dia realiza 23, parese sira halo ida ne'e ka la hatene. Tanba ne'e meius mak ne'e ona. Modelu hanesan ohin ha'u esplika ne'e, dehan hanesan traballu kaza ida karik. Foti tiha, sira bá halo iha uma. Tanba sira iha rezumu tiha ona. Estuda iha, lee tiha rezumu, depois sira halo fali traballu kaza, para depois resposta hotu entrega iha eskola. Sin, diretór, ita haree katak surtu COVID ne'e, ita haree katak indeterminante iha ita-nia nasaun rasik. Hanesan ohin diretór ko'alia katak susar tebes ita atu realiza ezame tuir sistema hanesan situasaun normál. Karik ba iha ezame segundu períodu, espesialmente terseiru períodu, espesialmente ba sira ne'ebé maka terseiru klase atu halo pasajen de klase. Karik sira-nia valór ou sistema ba edukasaun nian ba valór ba estudante sira pasajen de klase ne'e presiza ita muda nia sistema ne'e ka mantein? Oke. Ita fila fali nafatin, ha'u dehan katak iha maneira di'ak ida para atu bele ultrapasa tiha dezafiu sira-ne'e. Atu ultrapasa dezafiu ida-ne'e. Uluk ita haree katak buat ne'e tun sa'e. Ha'u-nia hanoin, iha primeiru períodu mós susar atu realiza ezame primeiru períodu, eskola barak mós realiza duni, balu halo de'it avaliasaun formativa. Katak iha prova diáriu sira-ne'e, tanba la iha tempu ona atu hatán ho tuir be situasaun ida-ne'e. Entaun sira halo de'it teste formativa de'it. Teste formativa signifika katak provas diáriu sira-ne'e, maka sira foti valór husi ida-ne'e. Agora, iha segundu períodu, loloos ne'e ita realiza ona ezame, maibé seidauk konsege. To'o ohin loron, liuliu eskola públiku, sira imprime matéria ne'e agora rai hela. Sira dehan, depois de tama fila fali, reativa, mak ami kontinua fali ezame. Iha eskola balu, sira hahú tiha ezame loron rua. Númeru alunus barak liu, ne'ebé ha'u dehan, tanba sá mak ita-boot sira lakohi hahú ezame ne'e iha dia 23, agora ita-boot sira hahú fali ba oin. Tanba ami-nia númeru alunus barak liu, ho situasaun ida-ne'e, oke. Maibé sira ezame tiha loron rua, iha tiha ona be suspensaun ba iha prosesu ensinu aprendizajen, prontu agora separadu, bainhira maka atu reativa fila fali, ne'e mak sira dehan atu kontinua fila fali. Sin, diretór. Karik situasaun ne'e hanesan ne'e beibeik, oinsá ita atu investe ita-nia jerasaun sira liuhusi edukasaun hodi nune'e bele kontinua ita-nia nasaun, dezenvolve nasaun ne'e ba oin. Sin, buat ida hanesan ne'e. Profesór hanorin, nia hanesan hatudu dalan. Ne'e klaru. Livru, matéria, profesór sira balu, eskola balu, ohin bele ha'u bele dehan katak rezumu, mestre sira-ne'e foti ona matéria antes. Antesipa. Sira foti rezumu ba matéria ne'e, ba iha alunu sira. Balu to'o ona até be terseiru períodu tiha ona. Fahe tiha matéria ne'e ba iha terseiru períodu. Ita bele ko'alia, maibé la'o nafatin. Terseiru períodu. Buat ida estuda, hanesan profesór sira-ne'e hanesan hatudu dalan loos. Maibé ita haree iha kada grau. Se nia ensinu sekundáriu, ita bele, ensinu sekundáriu, no mós ensinu báziku, terseiru siklu. Terseiru siklu, ita fiar ona nia katak nia bele estuda mesak. Buat ida estuda, presiza akompañamentu husi inan-aman. Ita labele husik labarik sira-ne'e abandona sira tanba situasaun sira hanesan ne'e. Inan-aman tenke akompaña nafatin. Inan-aman tenke akompaña, inan-aman tenke sai hanesan motivadór. Tanba situasaun hanesan ne'e ita labele husik sira. Ita tenke akompaña nafatin sira-nia andamentu. Ita tanba de'it situasaun hanesan ne'e, ita mós inan-aman mós husik hela livre. Ha'u hanoin, situasaun ida-ne'e ladún di'ak. Agora, buat ida estuda, ne'e husi uma laran mós importante. Influénsia, buat ida influénsia inan-aman, ne'e importante la halimar. Ba iha andamentu, ba iha aproveitamentu oan sira-ne'e nian. Futuru ne'e iha inan-aman. Tanba ita mak hamutuk kleur liu ho sira iha uma. Mestre sira sura oras de'it. Entaun, inan-aman sira mós tenke sai hanesan pilár ida ne'ebé maka importante tebes. Edukasaun ne'e tenke iha pilár tolu ne'e. Além de profesór, inan-aman, komunidade tenke fó apoiu. Iha uma, inan-aman mak sai hanesan mestre ba oan sira. Oan sira tenke estuda. Aproveita oportunidade, tempu ne'ebé mak iha, tenke estuda. Tempu saida mak sira bele halimar. Tempu saida mak sira bele estuda. Tempu saida mak sira bele servisu ajuda inan-aman. Tempu saida mak sira bele la'o pasiar bá-mai. Entaun ita labele hamate sira mós. Ita tenke fó livre uitoan ba sira. Ita labele hakaas tenke estuda hela de'it. Ita mós labele hakaas sira, labele halo hela servisu ajuda ita de'it. Maibé ita tenke iha fleksibilidade. Fó mós tempu ba sira, sira bele book an ita livre uitoan. Tanba ne'e maka inan-aman ne'e sai hanesan fatór importante ida atu motiva oan sira bele iha vontade estuda. Vontade ne'e importante, inan-aman nia responsabilidade, labele husik de'it oan livre hanesan ne'e, abandona para sira labele estuda. Tanba ne'e maka responsabilidade ne'e labele fó de'it ba mestre sira. Mestre sira-ne'e, sira fó de'it dalan, ya. Iha eskola, mestre sira mak sira-nia inan-aman. Ne'e klaru. Iha uma fali, sira-nia inan-aman ne'e sai mós sira-nia mestre di'ak ida ba oan sira. Ida-ne'e mak importante. Papél sira-ne'e, pilár tolu ne'e mak sai hanesan fatór determinante atu fó suporta ba iha andamentu, aproveitamentu oan sira-nia estudu. Sin, diretór, haree ba situasaun ida agora, ita haree katak ho meius ne'ebé mak ohin diretór mensiona ona ba estudante sira iha kada eskola. Maibé ita-nia mensajen ikus ba ita-nia profesores no estudante sira atu nune'e labele para estudu, labele para maneira hanorin nian hodi nune'e motiva nafatin estudante sira atu bele kontinua sira-nia estudu ne'e iha uma ka iha fatin ne'ebé de'it. Di'ak, ouvinte sira hotu, maluk sira rona-na'in no mós haree-na'in sira hotu, iha munisípiu Dili, liuliu ba alin estudante sira hotu, kolega profesores sira hotu, ba inan-aman sira hotu, ba komunidade edukativa sira hotu, katak ita iha hela situasaun ida difisil tebes ba iha prosesu ensinu-aprendizajen. Ho ida-ne'e, ita asume nafatin ita-nia papél hanesan edukadór, hanesan motivadór, hanesan ita ne'ebé maka aprende, liuliu alin estudante sira, husi nivel eskolaridade hotu-hotu, ne'ebé maka iha eskola 197, hahú husi nivel edukasaun pré-eskolár to'o iha sekundáriu, husu nafatin ba ita hotu-hotu ninia kontribuisaun ba futuru ita-nia oan sira. Ita tenke investe ba futuru nasaun ida-ne'e, oinsá mak sira bele, pelumenus iha situasaun difisil ida-ne'e, profesór sira nafatin iha kreatividade, fó apoiu ba alunu sira, hanesan ohin ha'u temi, ita tenke iha kreatividade, halo rezumu matéria, depois kontaktu mós alunu sira, liuliu iha nivel sekundáriu sira, pelumenus kria netik grupu WhatsApp para bele kria eskola online, tanba ita haree hanesan difikuldade sira hanesan ohin ne'e. Ne'ebé ita bele ultrapasa tiha dezafiu sira ne'ebé maka ita-nia oan sira hasoru. Ha'u hanoin rezumu ne'e importante tebes, profesór sira kontinua halo, fó nafatin traballu kaza ba ita-nia oan sira semana ida nian, traballu kaza ba semana ida, depois semana ida fali ita-boot sira kontinua, kontinua, ho ida-ne'e maka ita bele fó resposta ba iha difikuldade ne'ebé maka ita-nia alunu sira enfrenta. Dezafiu boot ida ne'ebé ita hasoru maka programa eskola ba uma hasoru dezafiu ida ne'ebé alunu sira, ita haree husi aspetu ekonómiku, sira labele iha hotu telefone Android, la iha telefone Android, entaun ne'e susar tebes ba ita haree parte ekonomia. Ne'e ema hotu-hotu labele utiliza mós telefone Android. I sá entaun ohin dehan be liña eletrisidade, rede internet la di'ak, la iha televizaun. Ba alunu sira ne'ebé maka iha área izoladu, rede internet la dún di'ak. Portantu, ho situasaun sira-ne'e maka husu nafatin kontribuisaun ba iha profesór sira, para bele halo rezumu ba alunu sira, kontinua, kontinua, fó mós traballu kaza, tanba meius atu estuda, só iha vontade di'ak. Vontade mai husi ne'ebé, vontade mai husi ita-nia oan sira, ita-nia oan sira, mai husi alunu sira. Motivadór, sé mak motivadór? Inan-aman iha uma, fó atensaun nafatin ba iha andamentu edukasaun ba oan sira. I ita tenke investe sira, hahú kedan agora, para depois kontribui ba iha dezenvolvimentu país. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak dada lia ho Diretór Edukasaun Munisípiu Dili, Duarte Bragança. Hanesan ohin ita akompaña, diretór ne'e hatete katak ho situasaun pandemia COVID-19 ne'e impaktu tebes ba estudante sira atu aprende ou atu akapta matéria sira iha kada eskola. Tanba ne'e meius ne'ebé mak edukasaun liuhusi eskola sira buka hodi fó ba estudante sira haruka, aleinde eskola online, diretór eskola sira mós halo rezumu materiál hodi fahe ba estudante sira hodi nune'e nafatin aprende. Aleinde ne'e mós diretór ne'e mós husu katak, husu ba profesores sira atu nafatin iha devér morál hodi hala'o sira-nia knaar tuir orientasaun ne'ebé maka iha hodi nune'e bele nafatin buka estudante sira hodi aprende. I husu mós ba inan-aman sira atu sai motivadór ba oan sira kada iha família hodi nune'e nafatin estuda iha uma. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak rohan ba programa dada lia, ita sei hasoru malu fali iha programa ho tópiku ne'ebé la hanesan. Ha'u Guilhermina Franco, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu la haluha hato'o obrigada no loron di'ak.